Noksa kata asing pa ai halante ine yemai among chang sapatai. Hello guys, welcome back once again. Aji tu beshi interesting video ekta loi kena aibole ase. Ketiaba pani gire, ketiaba cloudy ekta hoi jai, ketiaba gorom hoi, sun mare, inika na time nisna na life tu inika jai ase. Mon tu kotha bi ani di ase, ketiaba mangi ule bi apni khan osor te ahe. Aji tu love song singer ekta logor log pabole ase. Mongkan amai tumi anku ta yang koi na gana ekta etu olai na ase. Tu etu pura saise koile tu eman deep words etu gana khan tu olai na ase and very much viral ajikali. Tu etu pura meaning tai kiman, ki situation ekta pura etu gana tu olabole parise na, aru iman deep words khan aha tu kinika bhabna kurina apni gana tu olaise koina etu la interview ekta aru tai moikhan opor te gana kuribole bi dibo enika kurina interesting video ekta ahibo karne moi chai ase koina viewers khan di ase. Hello guys, welcome back once again. Akhir te apni khan ke introduction part te to highlight kuri di ase. Etia finally Ojai logote log paina ase de koina etu first te janai di ase. Ojai log paina khushi pa first te etu koi di ase. Moi age te koa la kotha ekta repeat kuri dibole mon ase. Kunuba jaga te like promotion karne nohoile kunuba jaga te invite kura jaga te bishi jaga te pongjibo napare. Time schedule eneka tight hoi kena apni khan ke bi etu tu beya napao karne bhal din ekta ahibo moikhan ke. Aji namata jaga te pongja tu count kurise koile countable manu ke Ojai bi ekta ase koina first te etu koi di ase. Etu karne apni khan age te highlight kura nisna moi etu gana tu wildfire ekta nisna cover singers khan te bi khushi pai ase. Like etu khushi pai kena moikhan nisna khushi pai kena he apni khan bi etu kuri ase bla etu gana tu ene hua time te etu awaz pra etu meaning tu fully manu ke touch kuribole shuru kurise. And everything ki cheez hoile bi source te khorai. To etu singer kuntu ase, artist tu kuntu ase bisari jai time te Ojai hoi kena thakise. To aji iman deep and down dunia manu environment logote connect kuri kena kini etu gana olabole pari ase and his journey, starting journey tu music field te nohoile etu gana kura laga etu sob details tu moi jun laga interview ekta te apni khan ke huni bole dibo. Napao de kena aru ekta as a singer conversation hi jaise koile tu incomplete hobole ase. Etu karne etu same gana tu Ojai pra moikhan logote bi kind of present ekta tai special gana kuri dibole ase. Etu karne tu etu video tu bishi fruitful ekta hobo aru ekta ekta ke blessing exchange kura ekta hobole hope kura first te etu janai di ase aru Ojai ke bi thanks dibole mon thaka schedule iman tight manu ekta apni dikhibole pari ase. Jo kali pra moi jun plan kurise hoile bi tai duty jaga te jai kena all night tate hi bohi jai kena khorai kena aru bi duty jabole ase hoile bi chutu time hoile bi moikhan apni khan ke log pabole karne koa time te value kuri kena moikhan ke accept kurina aji time bhal aha karne khushi pa janai di ase. Anyway, introduction first moi jun la topic te na jai kena apni nichu introduce kuri dile bhal ase. Bishi khushi paise ami khan la brother Tinglen. Tai eman time na paile bi aji morning moi la ghor te ahai kena, ahibo de koa time te, aya moi la time pabo na nai na koina bhabna kuri thakise, hoile bi aji log par karne first te taike bishi thanks etu janai di ase. Eman ami na pongcha manu hoile bi tai ahai kena log kura karne. Secondly, ami laga naam tu Chinkai ase, ami Chanloisu bosti laga ase aru Chan area laga ase. Aru ami tu hoile gana kinika hoile bi etu ekdam enika manu khan puri jabo lage nohoile kiba laga nohoi, nicho jonam time para nohoile nicho dunia te ahaise. Gana ekta tu nohoile manu sai thakibole laga kiba ekta tu kuribole mon ja, ene ekta thaka karne etu gana bi kurise koina etu janai di ase. Thank you so much. Introduction part to, aru Ojai apni tu ki kuri kora tu? Moi etia police department te ase. Police te kam kuri ase na? So, introduction part to apni khan ke koi di ase, tai laga Ojai laga details. At the same time ghor te pahunchi kena special bhat khabole konya khan para ready kuri kena bi moi laga friend khan ke loi aha moikhan bi etu enjoy kura first te etu warm welcome thaka etu first te etu janai di ase. Anyway, etia moi jun tu ekta discuss kuri kena enia boha nisna, nohoile ekdam free ekta kuri kena interview type bi nohobo. Hoile bi sharing ekta ekta logote discussion boha nisna hi ekta hobo de. Ena kuri kena apni ke hudi bole mon thaka tu, apni ketia para shuru kuri kena etu music field te start kuribole parise aru journey etia tak la major te ami etu singer hoi ja laga experience olop koi dile bhal ase. Moi first te pai kuri thakise, hoile bi bacha time te yad kura toh Sunday school te first te pulpit te konyak bishi jama kura major te 1995 youth convention te Sunday school olop dangor manu khan hoi kena moi khan he select kuri kena tate pra he cross song khan gana kura shuru kurise. Etu bichi te ami hoi bishi manu kokai khan moi la asol kokai bi gana kuri kena compose ekta composer thakise. Tai pra bi gana likhibo, tai la friends khan bishi thakise de. Etu time te tai khan kuri thaka moi dikhi kena ami bi enika shuru kurise. Hoile bi 2004 te hi ami khan radio station te jabo koa time te ami khan tinjon moi la kokai Kokai khan duijon moi khan bosti manu, ekta toh etia jinda te ase, ekta toh dunia chari kena jaise. Tai moi khan ja toh interview time te ekbar jaise, aro tai interview toh olaise, apni khan gana kura toh koa pra moi khan aro jaise. Eneka jabole time te ami laga sacrifice toh ami ekdam poisa toka bi nai, Kohima pongji bole kiman lage, hoile bi ami ekdam hard working kuri kena ami bosti te etu tokta 250 sapti ena pukhise. Ena pukhi kena ami etu poisa bi iman pa nai, 15 rupees ase ekta sapti te. Iman dur pra etu kuri kena ek hapta te 250 sapti pukhise, etu paise. Ena kurina etu hajira kuri kena he enika jana ekta thakise. Etu time te radio station te kurise. Etu bichi te hoi bosti te nohole area te jama kura time te enika kokai khan logote mili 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 kena toh takhan bi gana kuribole tana tani ena kuri skit olawe tana tani kuri. Etu pra moi takhan logote enika hoi bishi experience laga ase, manu la concert te jawole laga ase nohoi, hoile bi manu age te sai kena ekta lyrics ekta sai kena kuri dibole part ekta lobole para laga ekta ami ke confidence aha kokai khan dikhi na ena thakise. 2004 six te ase ami khan first One Pan Volume one olaise. Etu bichi 2007 te One Pan Volume two olaise. Etu bichi te 2007 te ami khan One Pan Volume three olaise. Etu bichi te 2016 February te ami etu Miklok koi kena Chande Chande hoile to love song first love song kura to ami rakhibo. Chan kota te hoi kuri thakibo, tahan niju niju laga te enika thakibo. Hoile bi moi first cassette release kura to Chan love song to 2016 February te ami enika release kurise koina moi laga journey aha enika ase. Etia tak bi kot kot jaga te wedding hoise koile ami khan manu khan para shadi khan para apuni pongjibo lage. Koa time te tai khan laga kam tai khan laga bosti nohole etu olop bosti te likha pura ase enika tai khan laga life sai kena tai khan laga khandan sai kena ami olop lyrics to bonai kena enika ami khan local dialect te ami khan ami enika kuri thaki kena 10 jon nisna hoite wedding attend kura to. Hoile bi etia yate to atta nota nisna thakibo. Duita tinta laga to YouTube nola time te aro camera bhal noha time te par hoi jaise. Enika moi la journey enika aji tak enika ahai ase koi kena etu janai di ase. Etu khan sob to Isor morom para etia tak time busy thakile bi poisa toka na thakile bi enika ami laga music journey to enika ahi ase koi kena etu janai di ase. Ami eku music loa laga bi nohoi, guitar loa laga nohile staff notation kiba laga eku nai. Hoile bi moi Isor para ami ke ki gift dise etu hi eni kura laga ase. Yes, yes. So inspiring story. One starting ba tai kina shuru hoi ase, tahan band tak bi ena group khan bonai kena at the same time journey kinika jai ase etu sob apni khan opor te etu khunibole pari ase. Aru ekta mohan quotes ekta thaka nisna where like words pra kobo napare to music speak koi kena ekta ase. Etu gana tu cheez ekta ase ki only music etu Chinese khan la music huni na suku pani ulai jai. Mane tahan la kotha to mohan actually na jane na. Etu tone huni kena eneka jaga ekta ase, music tu manu ke touch kore. Aru tate moikhan local manu khan ke alak kila alak appreciate kuri ase koile tu ekta tu with meaningful, like, topic takhan thali de tate manu la life logot dedicate kore, at the same time tate tone thali ase tai eneka kuri ase koile tu we can win the heart of many people. Aru moikhan amai tumi yan tu tai yang na moi jun the love na, the love one, moi jun alak hoi ja yat kuri kena. Ene koa time te mohan kini reflect kuro pari ase noi. So music, like scenes bonai aru music to inga power ekta ase. To music field laga tai laga uche laga side pura blessing pa laga. Aji to blessing to mohan ke share kuri le shuru hoi ase. Alak alak jaga de ami an enjoy kura bi oh bhal lagi se koi na sai na thaki ho koi na. Moi itu bi add up kuri di ase. Anyway, itya itu laga main music, itu asal gana kuntu topic kuri bole ase itu ke naja age de YouTube te daro viral ekta hoi jai ase. Channel te saishe koile to just a growing stage, initial stage te ase apni la channel to. Koile bi itu views te compare kurishe koile to channel logot te bishi age de. Mohan ke bi iman tak views to napai. Koile bi itu ke to bishi pasand pai ase niki. Ene ala type te jai ase to bishi manu pura apni ke jani na thakibo. So moi khan ke bi log pai thake kitiaba apni to YouTuber tingle mas na na eneka jaga de noile kunuba to kotha kuru na pare hoile side te smile kuri kena ekdam sabo itu khan bi log pai. Itu time te kotha na kuri moi bhabna ko family member ekta ase ta bi eneka na. To itu khan situation apni khushi pala part khan log pai ase na? Hoi, kot kot jaga te bera time te nohile ami khan bazar ja time te nohile bi kunba journey time te bi log pai. Pai hoile bi ami khushi pai. Hoile bi especially ami police ase. Ketia lockup te kunba lockup te ahibo. Kunba accused ahibo. Tai khan ami khan local manu khan taha time te itu time te log pai kena ami ke moi ketia duty log pabo itu time te apni to che apni to gana to bishi sai rakhi se ena koa time te ami bishi tahan ke khushi pa laga itu ekta thake. Alak time te to hoi hai phai de koi manu khan sob manu koi. Hoile bi specially lockup te taha ami khan local manu khan pra acha apni la gana huni thakise de koa time te ami laga mon to bishi khushi pa aru tai khan ke kiniga nokuri dia laga ekta khushi pa laga ekta thake. Power thakise koile ami to olai lobi ase. Khushi pa hisab te iman to ke kuru thaka na. Anyway, alak alak corner te dukh jaga te khushi pa jaga thakile bi ekta ekta ke it's a kind of supporting aru khushi pa to share kura to bishi important ekta ase. Etu karne details janibo karne ahi ase. Anyway, moi singer khan logot bishi log pai ase. Alak alak, especially local manu khan. Moi tahan ke kind of promoting at the same time, etiya apni to singer ekta ase. Hoilebi youngsters khan bishi ola ole ase. Kiman important ase na jani kena etiya to youngsters khan enia thake. To tahan ke motivate kuru karne, inspire kuru karne, tu story khan to banai ase. So, itu gana, etiya kuntu title to ki asile, itu title to, gana la title to? Yanpu Ingwing. Oh, Yanpu Ingwing. Yanpu Ingwing, eneka bi ase, aro Yanpu Mikphi bi ase. Oh, Yanpu Ingwing koile meaning to Yanpu to alag hua de koa ase. Alag hua laga awaz. Oh, acha acha. Kunuba to emotionally break kuri kena, nichu experience pra kunuba to gana banai. Kunuba to dunia study kuri kena banai. Kunuba to situation manu la story hunise. Bishi touching mohan sugu bani ulai jai kena manu story huni kena singer khan enia banai. Alag alag singer khan para enia share kore. To apni to itu gana iman deep in down bona ekta to apni laga experience na environment la experience ase itu olop koi dile bhal ase. Itu to ekdam ami heartbreak hoi kena kura laga bi nohoi. Hoile bi ami khan ajikali la dunia sa time te alag alag hoi jaile to etiya kotha kotha moi jun alag hoile bi ki jani dunia alag hoi jai kena nohile kam alag hoi jai kena, mura time te tabi log na pai kena moi khan para gana, moi gana last line te ase, nangai halan mobile phone mengi la. Itu to status kobole na para para na. Apni laga sadi khan status te moi mura dikhibo ekdam enika gana te kuribole na para karne ami short te nangai halan mobile phone mengi la. Apni la sadi khan laga mobile phone te moi laga status nohile moi la photo khan to oh aji itu murise niki nohile itu kiba hoise niki enika laga hi dikhibole laga time ase. Hoile bi bishi mon dukh. Enika alag alag hoi ja toh hua laga. Etu sati khan bi kunuba ami khan eki logote thaka sati khan alag jati khan hoile bi eki logo pura khan, eki logo boa khan, eki logo kha khan, tahan bi log napai kena manu la status te dikhi, newspaper saile tate acknowledgement te dikhi, tai tu murise niki na, enika laga bhabana, enika aha ekta thakise. Etu karne moi etu tu likhi kena kurile he bhal ase koi kena etu likha laga ase koina etu janai di ase. Yes, thank you so much. Etu tu bishi apni la hisab te, that means nichu laga, fully nichu ke log pa situation hisab te nohoi, but dunia manu laga, dunia manu laga experience hisab te. Acha, first stanza te jabo. First stanza te short explain kuribi koile, ami tate la point olop koi dibo paribo. First stanza laga ase to, moi morom kura maiki, moi jun alag hoi ja bhabana kuri kena, moi laga mon kandi ase. Aro ghor manu khan para bi, ghor manu khan logote bi kobole napare. Etu ami laga mon bishi kandi ja ase. Etu bola ase. Second stanza jabo. Sob stanza jabo de. Hoi, eku hoi na. Chorus te jabo. Moi morom kura maiki, kinika na kuri na, kinika na kuri, jonam time te moi jun la chuli to bandi kena rakha nai. Isor pra. Isor pra moi jun ke chuli bandi kena rakha nai. Moi la suku te apni yat aha time te, kandi kandi kena, moi laga maiki logote alag hobole ase. Etu alag hoi ja manu ekta de kona. Yes, next. Aro yate next stanza te ase, morning te ola sunlight pra bi eku nakoi di. Rati te ola moonlight pra bi eku nakoi kena jaise. Moi maiki morom kura moi jun alag hoi ja kon bi nakoi kile na, kile. Aro itu tu sopana hoi jale kiman bhal. Na? Sopana hoi jale kiman bhal. Enika koa la ase. Acha, acha. Aro third stanza ekta ase. Moi khan etu angau koi, English te kina koi? Angau, angu, angu koi. Etu chiria ekta ase, chiria ekta ase. Ase. Bhat khabole time te, morning time te. Etu tai tu pani bi nakha la, awaz bhal hua laga ase. Etu bi ki hoi kena kandi thaki ase. Ki bhabna. Ki bhabna kurina iman kandi ase. Aro new, etu ekta kiang, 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 kiang hala kura ekta, etu bi ki hua karne tai iman awaz tu bhal hoi ja ase na. Etu tahan awaz ola time te moi laga awaz bi moi morom kura laga girlfriend, ini hobi na, tai ke pongchai dibi. Itu hawa, itu pani, tahan awaz para pongchai dibi. Moi tak bi eman kandi ase, itu insect khan noile chiria khan tak bi eman kandi ase na. Enika koa laga ase. Aro last stanza ase, age te koa nisna, chingchai maulo, koile tu alag alag jaga te moi khan bohi jaha time te na, shift kuri jaha piche te moi jon morom kura laga tu ketia bi na pauri dibi. Ketia dunia te ekjon ekjon chara piche te apni aro apna sathi khan laga, apna sathi khan laga mobile phone status te he etu mora laga, etu murise niki, etu kiba hoise niki, eneka achanak te dikhibo. Koa laga etu meaning ase. Yeah, beautiful write-up. Etu ekdam mane heavy and touching taila uchai laga lyrics te moikhan etu dikhibo pari ase. At the same time, tai gana kura time te emotionally manu ke bi touch and reflecting, age te koa nisna, niju niju life laga past days te moikhan reflect kuribo para ekta. Etia koa nisna relation thake, moikhan, it's a kind of experience in our youth life. Ekta ekta logor te bishi morom kura jai de koi. Etu end memory te turn kure. Moikhan kun logor te startup te birai ase, etu logor te alag hua cheez ekta nohoi. And environment te etia insect khan ongo koile, moi bi etu English to, etu laga exact name to na jane. Kunuba janile comment te, moikhan sob janibo karne etu ongo, ongo awaz kura wala to koi ase na. Etu jungle te bishi bhag pai etu. Tai la awaz te eninka morom ekta, eninka type. Aro etia nyawang na? Nyawang, hoi. Nyawang tu insect, etu jungle te bishi bhag awaz kure de. Etu khan para bi alag ekta summer time te etu awaz kure. Aro itya bi olop huna nishina huni ase back side te. Eneka la type te tahan bi alak melodious music itu ekta te tahan bi ki bhabna kuri kena na. Eneka la type te tahan la awaz pura itu environment laga, insect laga, eneka laga gana pura tahan laga awaz pura mohan la bhabna bi bhungjai dibi, right? Hoi, hoi. Eneka la type te very much connected and itu khan topic anibole para tu itu bishi bhari ekta manu ke aro touch kura tu itu ekta thakise koina, viewers khan opor te itu janai di ase. Anyway, itya gana kuri kena jawole ase. Ochai pra itu same gana request kuro ki itu gana kuri jawo karne. So itya to, as a singer, apni khan laga jaga te sai jaise koile, apni khan la area te or near and dear villages ke sai jaise koile to apni bi gana line te to ekdam senior ekta huni bole pari ase. First te apni khan kuri kena aha laga kisa koi ase. So itya singer khan, upcoming singer mohan laga apni khan la bacha khan ase, bhai boini khan bishi ase gana ke interest hua na, tahan ke apni la experience through pra advice chutu ekta dibi koile ki ko? Koi ase, ami practically bi kuri ase. Through ami side para pura etia bishi channel dangor dangor khan bishi ase. Kile koile sound system, etu music soundtrack bonabole recording etu khan loi kena jai laga youngster khan ke bishi manu para soundtrack bonabole kiba bonabole puisa bishi dukh ase. Hoi, ajikali la system enika ase. Puisa bishi cost ase. Gana ekta te nai nai kuri video tak bonabole, simple video bonabole 15,000. Eni chutu. Ekdam enika lage. Hoile bi etu napong chile bi nicho pra ki parise road e. Road e hoile bi kuribi eku nohoi. Aro apni laga music field to kitia bi nachari kena apni awaz to apni laga mon te thaka kotha tu manu ke samjhai dibole, manu bonai dibole, khali love song ekla nohoi, church line te hoile bi, nohole student line te hoile bi, ki laga darkar te kuribole ase, etu tu compose time te janibo. Etu la field te etu kuribole ase, etu publicly te etu koile hobo, etu doctor wala te etu koile hobo, nohole etu wala student leader te etu koile hobo, etu tu likha manu khan opor te ase. Etu enika ekjon ekjon te biya pa nohoi, enika tahan ke thanks dia laga, aro tahan bi blessing pabo, kura manu khan moikhan bi blessing pabole enika he compose kuri kena try kuribi. Kitia bi apni aro moi dunia chari kena naja thak na, nichu la awaz ekta tu eni manu ke rakhibo lage. Lagia jaga te dibo lage. Enika ase. Etia moi challenge bishi kore. Kile koile sati khan aro dusra dusra jaga te alag alag jaga field para moi kote jai. Example, Joa Sangdok lak jaise. Ki laga te hoile bi Mother's Day or any Father's Day, ki ki program hoile church te ami pastor khan log log kuri eneka. Kitia ba eneka kuri. Acha, acha. Eneka jaga jaga te eneka lage. Aro kunuba pra moi na jaile bi ekta gana eneka likhi dibi na ki etia December te, nohole kiba occasion ahibole Father's Day te na, etia bi tinjon charjon para Father's Day la gana likhibole. Ena koi. Etu ke ami likhi na kore. Kile koile, ami ke time paise koile, kitia bi ami khan eni gumai thakibo, games khilibo, nohole sati khan logote nisa pani koi na, kura patli to manu ke motok kura. Poisa la kwa la nohoi kena, apni la time para, time gide na maribo na pare, gide mari kena, ha, gana kuribo, kiba kuribo, gana likhibo, eneka type te kuribi koina singer khan time bishi loi gana ekta lobole na, likhibole. Etu karne eneka time te phelai kena kuribi koina youngster music field te kon ase, sob te ami challenge kurai tu janai di ase. Yes, thank you so much. Itu bishi encouragement ekta ase de. Nichu ki blessing ki ase itu cheez pra manu ke bless kuru lage. Etia uchai pra koi ase ki takhan itu track banabo karne, music track ekta banabo karne kiman poisa jai ase, mixing banabo karne, videographer khan te moi jani ase ki bishi singer khan logote ki logote birai thakise moi. Poisa iman jai niki? Special banabo koile 40, 50 thousand jai do. Aru kitia artist bisare, ek kuru karne, chokra chukri khan bisare na, tahan alak manu ek kurise koile, tahan la charges bi alak jai. Enika high jaga ekta value kuru laga music ekta ase. Hoile bi mohan janibole ekta ki ase ki, etu ke sai kena, moi tu singer hobo na paribo. Actually, ami tu talent thaka asile gana te. Hoile bi etu tu moi tu kitia bi na paribo, back na koribi. Eta uchai kua nisena, guitar nai ami kore, awaz ekla kuri sabi to, bhal ase koile na, Isor para rasta khulile, etu manu age te jabo. Guitar ekta thakise koile sati khan la hoile bi mari kena apni para lyrics banai kena awaz kuri dibo pare. Ajikali dunia bishi usor hoise. Phone ekta tab lobo, loi kena manu ke pothabo, viral kuribo, apni enjoy kuribo, ena hoise koile to manu direct take up kurina sponsorship pai kena music training te ja khan youngsters khan Naga manu khan bishi ase de. Even dangor manu mati kena music la sponsor kura itu laga opor de. For example, ni short sob na koile bi gari engine la baja bhabna koise to rasta te kura asile, ta khan itu picnic jai na khora to dada khan ba ekbar kuribi to koina ha, itu kura la itu gana viral hoi jaise to. Itu awaz di kena dangor singer khan jana manu khan to over crazy hoi jaise. And eta gari engine la to music video hoise to, itu to itu bacha para spend kura nohoi na, sponsorship paise na, eneka la type te dangor dangor level te sponsor bi pai ase. Itu karne talent thaka cheez na luka bi, kuri bi, ini apni ke ki ase itu cheez pra ini uthi bi age te rasta to khulibole to mohan ke senior khan Isor laga morom thakise bole to ini age te ja mohan ajikali dunia te enia hoi jaise te koina viewers khan opor te janai di ase. Anyway, ochai lamba time bi loise, hoile bi short thakise. Kile short hoise koile to interesting story ekta. Aro moi pra apni pra koa time te moi ke bi touch kura kotha bishi ase. Itu jaga to encouragement part ekta ase. Itu jaga pra to eneka motivate kuribo. Apni ki koi ase itu cheez to moi dusra ke bi kobo pare. Eta youngsters khan te eneka la cheez bishi learn kurise de koina etu janai di ase. So etu gana ekta lagai mohan koi jai ase. So apni ke request kuro ki with guitar, eta to track khan to nai to guitar para korai bishi bhal hobo. To apni emotionally apni etu gana to kenya kuri ase etu ekbar kuri dile bhal ase koina apni opor te request kuri ase. Aji to moi ekbar na kuri thakibo apni logote. Ei kola olop biya hoi na, sordi lagi na ase. Kurile eku nohoi. To apni ke time ekta dibo. Purely apni la awaz ta khan ke dibole mon ase moi. Sob kuribo na, number cross kuribo. Oh, chalo, apni kiman pare? Te na. Na. Ungkan amai tunian ku tayang e. Kan sap mong sun pua hi pak langin. Noksa kata asin pa ai halan den. Ine ye mai amung jang sap katai. Tahi mong kan hang ke ye i. Pulak demi sang mei ya sin pang mo bu yang. Amik so me nang ye bai wan den. Sap jang sap mong kan ai yan lak mo. Nam ning ai pu wang hi nu yip tai nang. Ya nung ki pu ni nu san ha la ne. Kan pu nu pai yan pu chen ye i tau. Si pu sin mang ne hai men si pang. Tahi mong kan hang ke ye i. Pulak demi sang mei ya sin pang mo bu yang. Amik so me nang ye pai wan den. Sap jang sap mong kan pai yan lak mo. Sap jang sap mong kan pai yan lak mo. Thank you so much. Thank you. Welcome, welcome. As a singer with full expression and like gana ke fully dia, tai la khao, tai laga mane awaz and with the lyrics itu mohan fully touch kura itu janai di ase de. Aru itu laga ekta tai laga physical experience, appearance, at the same time tai la awaz, singer ekta toh kurise koile mohan ekdam nachu thaka najani na, itu kura di singer hoi aru asol wala awaz toh enia koile olai ase niki? Eneka moi doubt kura bi apni khan opor te itu janai di ase. So yeah, over khushi ekta moment moikhan eneka loi loise. Apni khan moi jun boha major te kotha kuri ja time te kiba ekta lesson toh learn kurise koile toh blessing feel kuribo. Aru aji ujai usor te moi yate pongji na aha toh age te koa nisna tai para moi ke mata nohoi koile bi I just reach to this place. Tai schedule eman tight koile bi apni khan ke log pabo karne toh fully door toh open thakise and very much welcome and we have a great time together. Aru kun manu apni khan sai ase, sa manu khan bi enika enjoy kuri ase koina hope kura janai di ase. Kuri kena youngsters khan te rasta dikha. Aji gana alag alag Father's Day karne, program karne koina modot manga bi tai assist kura toh nichu ke blessing thaka chiz toh para thak. Etu Tizit te moi mechenga pata bhag kura nisna, apni khan bi enika nichu ke talent thaka chiz toh dunia near India manu needs kura manu khan ke enika bhag kuribi de. E koi kena viewers khan te request kura etu janai di ase. Napahori kena aji ujai logote toh gana ekta he kuribole di ase. Why? Because dusra gana toh tai la channel te he apni khan sabole ase toh. Toh sob gana yate kuri dise koile tai la channel te asol wala gana khan toh kinika sabo paro. Etu karne toh tai la link toh moi la description te di ase de. Di kena tai Chen gana pra kora, Konyak pra kora, ki ki pra kuri ase etu sob tai la gana toh etu tate pai jabole ase. Morom, apni khan la morom etu lagi ase. Bishi manu ke inspire kuribo. Aro aji moi jun boha laga blessing ekta toh aji rati pra moi ketia etu video upload kurise, etu bishi de. Kunuba subscribe kurise koile toh, love from Tinglem Konyak family members. Ena dikhile bi bishi aro sundor. Moi ke bi blessing ekta nisna feel kuri de. Etu karne toh morom se etu ujai ke support kuri kena, like, subscribe, share kuri kena age te jai dibo. Ena hoise koile bishi manu, local manu khan, local artist khan te example ekta set kura toh hobole chance te moi dikhi ase koina viewers khan opor te request kura kotha etu janai di ase. Anyway, etia last apni kiba ekta kobole mon ase koile viewers khan opor te ki koi dibo? Ami kobole mon thaka toh ami khan brother Tinglem, moi bishi tai laga YouTube sai kena moi bishi mon inspire kure. Kile koile manu ke modot kura, dusra leader noile dhun dolot khan pra bi modot kuribo napara laga jaga te tai pahunchi kena bemar khan bhal hua, etu sob Isor laga ministry, hosa laga Bible dhuri kena he etu Isor laga kam kure missionary ase koa laga, etu nohoi kena sob kam brother Sami na, Sami tai dujon kura karne ami khan Konyak te etia bishi rasta khula nisna ekta hoi jai ase. Etu karne Konyak moi khan nohole Naga manu moi khan sob pra tai la channel bi aro ekdam uthai dibole karne ami laga side pra bi etu request kuri ase. Norukhi kena aro moi laga channel te bi. Yes. Apni khan morom kurise koile subscribe, like, share kuri dibi. Kile koile ami eman mon nidi, kile time napa karne hoile bi, sal te nohoile bi, moina te nohoile bi, 3 sal 4 sal gap hua biji te hoile bi, ami ekta ekta dunia para sas naloi ja tak to ami khan ekta ekta gana to release kuribole enika try kuri ase. Etia ami khan laga purana singer khan bi moi logote ahibo koi kena enika bi kuri ase. Etia moi incomplete ase. Acha, etia gana kiba tai khan laga gana translate kura laga. Specially ami Chang te translate kuribi kua to, etu incomplete te rakhi na moi time napa para tai khan ke mata nai. Etu khan bi ami kuri jabole ase. Etu karne ekjon ekjon karne patna te motlob number one, second, video te sai dia hi sobse dangor hobo koi kena etu viewers khan ke etu janai di ase. Aji para Brother Tinglam logo mila biji de. Etia 9.34 ase, 4 ase moi laga. Hoile bi tai logo mila biji de 10K to ponchibo la moi na, moi bi ekta hope ase. Yes. Yeah, thank you so much, you guys. Expectation bishi enika log pa bishi de, opor te uthi ja bishi dikhi ase de, and I feel so blessed. Etu moi pra nohoi, apni khan laga kam ase. Etu karne to etu Ochai laga channel te apni khan support kuribi, support kuri kena ahibole din la updates bishi, etia video opor te nakura, etia practically, najai ja pra apni khan sob highlight kuri napare. Hoile bi tai la plain sai ja time te bishi moikhan interesting music field te gana cheez khan olai jabole ase. Etu karne to etu updates ami khan rukhi thakibo karne tai la channel te subscribe kuribo napahoribo koina moi second time ami khan ke repeat kura mon pra request kura etu janai di ase. So guys, singer tu nohoi apni khan jane. Hoile bi like, singer khan log paise koile tu, chiriya usore chiriya, chuha usore chuha ase koina etu kiba squirrel la story ekta nisina moi bi enia ase. Tu I do enjoy with the music. So, Ochai logote hodai buhibole time tu na olabo. So, kuntu part ase nichu bi najane. Hoile bi jabo jabo na. Tai la piche de enia bona. Let us enjoy together with the music, yeah. Mongkan amai tumi anku tayang na. Kan sak mongson tua hi pagla le. Noksa kata asing pa ai halan te. Ine yemai among chang sapatai. Tahi mongkan hangke ye i. Una tumi sang mi ye sin man mo buyang. Amik so me nang ye pai wan te. Sap chang sap pe mongkan bai yan lak lo. Nam ning ai pu pang i nyu i tai nang. Ya ning ti pu ni nyu san ha la ne. Kan pu nyu pai yan pu cheng ya i tau. Si pu sin mang na hai men si pang. Tahi mongkan hangke ye i. Una tumi sang me ye sin ba mo buyang. Amik so me nang ye pai wan te. Sap chang sap pe mongkan pai yan lak lo. Sap chang sap pe mongkan pai yan lak lo. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video. Thank you for watching.